Vrá vdè wurgáng paqshì taqsórí ngà mèpvng mvcv̀n we kagǿí nìgø, wegǿ nø ngà coqcv́n wá mvlúnshì. Luka lèga 14 tut, 25 ciq kèní 33 ciq. Mòngkà yalòng taqkèní tá lú nì we Yesu Kristu angó dvkv́m kà svng coqcv́nrì nvng nøngmaq shvngbe taqkèní dvdvmshàì nø cv́n dvgømshàí. Nøngmaq cv̀m lvpat taq angpè angmè shvrshú svrarì taqkèní shvngøt dvtú rà we rvtø̀rì taq cv́n dvgøm rà we mvtúrì svng kà dvgvp gø dvkv́m we íe. Wedøni kangpe Yesu taqkèní gø angó coqcv́nrì svng shvngøt dvtúò wekvt angmè pvng cv̀n vsvngrì taq v́l rà we nøt mvcø̀n laqyà dangrì taqkèní dvtú nø dvkv́m rà we íe. Ngà yv́ng dì ra vsvng kagǿí nìgø vdè angpè angmè angchø̀mmè angcǿ angcèrì nvng angnv̄m angchv̄ngrì svng gø vrá we mvdv̀mø vdè gønshaq svng gø shvngōshì we mø̀í kvt kèní nø ngà coqcv́n wá mvlúnshì wa nø dvtú rà. Kangpe Yesu taqkèní nøngmaq kaq svng angpè angmè angnv̄m angchv̄ngrì svng mvshóngshìlv́m shøn mvyǿ we mø̀í. Luka lèga 18 tut, 20 ciq taq nvpè nvmèní svng nà pǿò wa nø dvkv́m rà we íe. Angpè angmè angnv̄m angchv̄ngrì kaq shóngshì ràe. Inìgø angmaq mvdv̀m kangpe gvray kaq shóngshìlv́m dang shvdǿm we íe. Tvrá dvshat lèga 6 tut 5 ciq taq wervtnø nà tiqnøt shvngbeí gø, nà dòngnøt mvcø̀n shvngbeí gø, nà nònggùn kùngà shvngbeí gø nà gvray Yehowa svng shóngshì ràe. Kangpe Yesuò coqcv́nrì svng yv̀ng lú ngì wekvt angmaq nø kangpe gvray svng vtvng kèní shóngshì we svng yv̀ng lúnshìe. Kangpe Yesuí Simon Pita svng angmè pvng cv̀nlv́m go we rvtø̀ taq Simon Pita nø angpè angó shø̀ nvng angó shvnggúnrì svng gurò nø kangpe Yesu mèpvng cv̀n yà ngì. Wedø kangpe Yesu mèpvng cv̀n taqsórí lv̀ngdø̀m taq shvt vhǿ mò nø gønshaq zíshì we høqshaq cv̀n yà ngì we íe. Simon Pita nø angpè angó shø̀ nvng angó dvrèrì shvngbe mvdv̀m kangpe Yesu svng shóngshì we dang shvkse dvtan rà we íe. Wedøni nøngmaq gø Simon Pita døni kangpe gvray kaq svng shóngshì lúnlv́m dvzaqshì ràìe. Bashaq vsvngrì shvngbe tiq gǿ vrv̀m taq yvk we shìwvt angpv̀npv̀n wa we nø wedøni vkǿn longe. Wedø í we dvshàlv́m shìwvtrì nø nøngmaqò wurgáng ni íe. Kangpe Yesu mèpvng cà nì we nøngmaq nø wedø í we dvshàlv́m shìwvtrì svng wurgáng ku dvdutshàì taqsórí kangpe Yesu ang wurgáng zaqshì yà ngì we tvrà ku dvzaqshìlv́m washàí. Rvgaq mvdv̀m a lì we vsvng mvlúngka nø kangpe Yesu màbá we wurgáng svng zaqshì nø cúnshì we svng yv́ng lúnshìe. Yesu Kristu mèpvng cà nì we nøngmaq shvngbe nø gvray ang vbá we ang nvng tiqdø í we wurgáng svng zaqshì lún ràìe. Kangpe Yesu màbá we wurgáng wa lòng taq rvyù rvyúnglv́m tvràrì yvk we shìwvt angpv̀npv̀nrì nøt cv̀m nøt vtv̄nglv́m tvràrì nø kangpe Yesu vdòng vlǿmshì we vléshì bø we mvràrì dvpvt wa nø nøt cúnshì we ku mø̀í nø lvpat cúnshì we tvrà svng shøn mvyǿ we íe. Kangpe Yesu nvng tiqdø í we wurgáng wa we nø nøngmaqí vhǿ mì we shìwvt angpv̀npv̀nrì shvngbe svng ang wur svng vpshàì nø ang nvng tiqdø cúnshì we lvpat tvrà kà shvbong. Yanilaqò vdè Myanmar móngdv̀n vdòng taq bø̀nbung we móng lvmang dvjàrì rvt dvshàlv́m angdangdangrì vhǿ mì we rvtø̀ kangpe ang taq vlǿmshàì we í ang wur taq shvngbe vpshàì nø kùngàrì lushì ràìe. Yesu Kristu rvgaq mvdv̀m svng dì ráì we rvtø̀ ang svng dvbǿmlv́m shvrà tiqshvràcè gø má lò we rvt nìnà kung taq dvbǿm yà ngà. Herod koqkv́mí vrá shvtlv́m vjø̄ nò we rvt Yesu, Mari nvng Yosep angmaq nø Ejip móng svng vtshì yà ngì we íe. Nøngmaqò wurgáng í we yvklv́m shìwvt angpv̀npv̀nrì mvhøtlv́m tvràrì svng kangpe Yesu nvng tiqdø wáshàì we kèní vlē lúnlv́m dvpvt ang mèpvng cv́n lún we vsvngrì bǿn lúnlv́m dvzaqshàí gǿ vrv̀mí gønshaqshé mò vtoshì laq lú ni shvngbe kaq svng pà mvrà.